Hello everyone, welcome to Cuengh Media. Today I would like to teach you some conversation about in hospital. Youq yihyen. Left side is for doctor. Right side is for patient. Okay, please follow me. Mwngz baenzlawz? How are you? Gou gyaeuj in, mug ndaeng, noh log geij ngoenz lo. I get headache, running nose and fever some days. Seizneix gaenq ndei caengz? Are you better now? Ndei di lo. Better. Vanzlij noh log le? Still have fever or not? Naq log geijlai lo, hix raen ndang naet. No, but feel so tired. Gou hawj song ngoenz yw mwngz ma, yaek gwn raemx lai di, ninz lai di. I give you some medicine for 2 days. You need drink more water and sleep more. Gyo'mbaiq. Thank you very much. Gaej guh hek. You are welcome. Okay, please follow me again. Mwngz baenzlawz? How are you? Gou gyaeuj in, mug ndaeng, noh log geij ngoenz lo. I get headache, running nose and fever some days. Seizneix gaenq ndei caengz? Are you better now? Ndei di liux. Better. Vanzlij noh log le? Still have fever or not? Naq log geijlai, hix raen ndang naet. No, but feel so tired. Gou hawj song ngoenz yw mwngz ma, yaek gwn raemx lai di, ninz lai di. I give you some medicine for 2 days. You need drink more water and sleep more. Gyo'mbaiq. Thank you very much. Gaej guh hek. You are welcome. Okay, please follow me again without English. Mwngz baenzlawz? Gou gyaeuj in, mug ndaeng, noh log geij ngoenz lo. Seizneix gaenq ndei caengz? Ndei di liux. Vanzlij noh log le? Naq log geijlai, hix raen ndang naet. Gou hawj song ngoenz yw mwngz ma, yaek gwn raemx lai di, ninz lai di. Gyo'mbaiq. Gaej guh hek. Okay, thank you. If you like my video, please subscribe to my channel, Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.